Swng meh laaykaan guuñ klaat yoh hni' go' meh khaav yat khwan yat da' Nakhoon Luang Viangcan, lè' ga to yoh gi ga ci' an bo ma yèèng yoh guuñ yoh neeng banyakaat naan tang hooy bun Greh dé' yông ma' taay hèèm i', swng da' hni' go' meh amnaat kaan pôkkhoong broom kap yông ma' taay hèèm i' yat da' kung Phôôn Kham, mwang Vangviang, khvèèng Viangcan, baang ge bwan dé oor yo' sleem sloong bun Greh yaang ah banyakaat tng'wr tngdoom dôk srme'. I' yoh yèèng lè' ga yoh guuñ banyakaat broom yo'. Phwa meh kaan ñuu tuul kap pôkpak raksa riit khoong paphéni swng le' blia dé' saat Laav i' an yat gu kap phav Kmhmu' i' uun an jé' an koon luun hmmé' bwan dé taañ to, dngni' yông ma' taay hèèm i' hmu' kung Phôôn Kham, mwang Vangviang, khvèèng Viangcan, dng oor yo' tngrôôm yo' tèèng bun Greh phwa plôt nwm hmang tang nwm hmmé', bo hmwan plôt nwm Kat Ge pga nwm Kôt Cee, yaang ah banyakaat muan doom dôk srme'. Phithi go' leem da' naan hè khabuan kaan guut coro phithi. Bôn meh pathaan tèèng bun Greh da' dwa gi ni' go' meh amnaat kaan pôkkhoong kung kap yông ma' taay hèèm yat kluang kung Phôôn Kham. An két gu rôôm da' phithi swng ah khvaammaay jw samkhan gi ni' go' meh thaan Sômdi Kèèvdalavin, roong pathaan sapha pasasôn khvèèng Viangcan, ah thaan roong pathaan Nèèv Laav Saang Saat mwang, ah khèèk kung beh gaang tal broom kap yông ma' taay hèèm bwwng phav da' kluang kung gu rôôm yaang gw' duk srme'. Da' kluang phithi thaan Khamso Sayñalaat, roong lguun kung Phôôn Kham, go' bwan khwan phwwn pntuun an neeng swng cu' dé cu' bwan da' naan tèèng bun Greh da' dwa gi ni' go' phwa meh naan raksa ñuu tuul vatthanatham swng le' blia dé' phav Kmhmu', phwa an jé' koon luun hmmé' bwan dé taañ to tèèng to yoh, am an plah riit 12 khoong 14 swng le' blia. Lav srme' go' phwa tngrôôm hrlo' samakkhi dé' yông ma' taay hèèm bwwng phav kluang kung. Hôôc hni' da' phithi thaan Sômdi Kèèvdalavin, roong pathaan sapha pasasôn khvèèng Viangcan, go' bwan dé ah hrlo' srô' hrlo' lav 'mook tiin to kap yông ma' taay hèèm bwwng phav yat kluang kung, swng an dé hrñwam séh dé' hrlo' samakkhi yo' phwa pôkpak raksa riit khoong paphéni swng le' blia gi ni' uun an luun jé' luun koon bwan dé taañ to. Nan hni' thaan hnoong bwan dé 'mook an yông ma' taay hèèm bwwng phav an dwwm to kaan 'mook oor dé' phak latthabaan, swng ñaam me' phak latthabaan go' bwan ah hrlo' pén huang da' naan yat mah dé' yông ma' taay hèèm bwwng phav, sook cwm ngoor throong phwa tèèng an yông ma' taay hèèm i' klah lian da' bon thuk bon rôôk, an dé hrñwam séh klat khraang nèèv am le', tè an ah jw sngôp da' kluang kung an bwan bèèp phwwnthaan, am an dwwm nèèv am le' dé' bwwng gôn swng vang thamlaay to ngoor throong nañôbaay dé' phak lat. Da' hni' thaan hnoong ôôy phoon nwm hmmé' go' hmwan nwm Kôt Cee gi ni' an yông ma' taay hèèm i' bwwng phav dé yat kluang kung an ah sukhaphaap grang rèèng, saang reh eh rmaang lôôc jwm gôn. Yat kluang phithi go' ah kaan tuk ti' tèèm hmmaal ôôy phoon nwm hmmé' phwa rap sôôk rap say. Ô' éng meh sang meh jw Khamso Sayñalaat, meh roong naaymaan yat kung Phôôn Kham, khéét Nalong Kvaang, mwang Viang, khvèèng Viangcan, go' bwan dé tavhôôm kap yông ma' pasasôn lôôc kung ria' phoom phiang hèèng na yo' tèèng bun Greh khwan mw pang mw sgi, mw van thi 3 dwan 1 pi 2020, swng meh pi hmmé' rén rwam. Lè' cutpasông kaan tèèng bun Greh sut gi phwa kaan sleem sloong phônngaan môôy pi loong koon ni' thi yông ma' taay hèèm bwan dé eh dé tèèng tang ñaam reem côn root ñaam hoot ñaam sut. Ngaan kaan téc tu ru nwm, sansah greh sô' greh gaay gvaay, sloong phôn lpuuk lo' gi ni', gni' môôy. An thi baar meh phwa kaan ladôm hrlo' rak hrlo' samakkhi khoong yông ma' pasasôn an ah hrlo' rak poong doong yo' an meh an nwng an diav an sah. Lè' an thi saam go' phwa kaan anulak riit khoong ékalak khoong phav Kmhmu' dé', phwa am an ge laac, ah kaan swwpto phwa jé' phwa koon, gôn keet hmmé' gôn keet may ñay lun, an no ah kaan swwpthoot, no pacw pacam uun, phwa am an riit Kmhmu', ékalak Kmhmu' dé' am an ge laac yoh va sansah, phwa gôn to yoh ah kaan swwpthoot to to yoh. Lè' go' phwa an hmu' kung hmu' gaang le' kluang doom hrñwam. Môôy pi ah môôy bat thi hmu' kung hmu' gaang ge ah kaan le' kluang doom hrñwam, sala' mia kmuul vatthu singkhoong ria rèèng sati panña, thang véla thang ôkaat, broom yo' tavhôôm yo' phwa sleem sloong bun Greh. Bun Khampurawai, la ô' go' ci' hiak hoong phav Kmhmu' tè la' khan, tè la' kung tè la' gaang, ngaan pappung riit khoong koon Kmhmu', la man ô' na man go' ci' khañaay tua na, go' ci' hmwan jé' hmwan tmooy. La go' am lav kung beh gaang tal. La ci' ôôy say hay phoon thaang phuu nam phak lat, la go' ci' ôôy say hay phoon phuak phim ngaan kép khaav thôlaphaap, kho an grang rang vang jua, kho an ah sôôk ah say, khvaam cép man day khvaam khay man, kho tè kho an lbeh lôôy yoh, pôt pi 2019 pi suay, pga pi 2020 ni' pi ah pi rmaang, pi kham pi khuun, kho an ah sôôk ah say lôôc jwm gôn. Ta' Thoongdi baan Phôôn Kham gi go', gi go' naaymaan i' Khamso gi, tè va gi go' thaang phak lat go' khwan thaay phaap, phwa an i' gi oor jé' oor koon phwa tèèng bun Greh sut gi, yèèng go' khwk khwwn sômkhuan. Thaang sapha hèèng saat na go', man go' snap snuun sansah, phwa i' go' am an pic riit khoong, swng 'mook no yông ma' i' yông klook rôôk tang, nè am an pic riit khoong khoong Kmhmu'. La i' gi la meh Kmhmu', i' rak sôn saat, i' rak ah kaan samakkhi, ah kaan rak phèèng yo'. Meh me' kung ci' va mah ci' klook, meh me' ci' ah kaan samakkhi kung beh kung tal. Tè meh ô' ta' Thoongdi kung Phôôn Kham gi go' oor jé' oor koon tèèng bun Greh go' baar pang gi lèèv, pang khrang thi soong gi naaymaan Khamso va nam pha, ta' Thoongdi gi oor thav oor kè, oor yông oor ma', kung beh kung tal go' broom map kap mw man no na di, go' jooy i' jôk, jooy i' tèèng, jooy i' bool, jooy i' dôk viak tèèng ngaan, kaan samakkhi yo', meh go' meh hmu' kung hmu' gaang srme'. Tè va gi kho sômseey kung beh kung tal man no na di, go' khoop hmuk khoop ce thav kè, aay phii noong, yông ma' thav yông ma' kè, go' kaan samakkhi i' jang sut ôk sut paay sansah. Broom gi phwa tèèng ah banyakaat tng'wr tngdoom, go' bwan yèèng kaan sdèèng silapa' vannakhadi dé' hèèm yo' nakrian kap silapa' smak lin da' kluang kung gi tmbo' thèèm, yaang ah banyakaat muan doom dôk srme'.